วันเนี้ยเป็นวันเกิดของพระเยซู หนูอะเป็นคริสเตียน แล้วหนูอะก็เลยเอามาแจก เพื่อแบบอวยพรให้ โอ๊ย ไม่ หนูว่าจะขอพรพระเจ้าให้ เอาไหม เดี๋ยวหนูจะขอพรพระเจ้าให้เลย ให้พูดตามหนู ให้พูดตามหนูนะ คุณพี่ด้วย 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 คุณพี่นะ มันพอดีว่าหนูอยากจะอวยพร อยากจะขอพระเจ้าอวยพรพี่ เพราะหนูเป็นคริสเตียน หนูก็เลยเอาผักมาแจก แจกนะครับ วันนี้ พอดีว่าเป็นวัน เกิดของพระเยซูคริสต์ อันนี้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้ ทีนี้อยากจะให้พี่อะเหมือนตั้งจิตอะนะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนา แล้วก็ไม่บาป เพราะว่าเราเหมือนเราขอพรอะ ขอพรจากพระเจ้าอะนะ เดี๋ยวพูดตามหนูเลยนะ เรา คืนกำไรไปให้ ลูกเข้ามาหาพระองค์ ขอพระองค์อภัยโทษบาปของลูก อภัยโทษบาปของลูก ขอพระองค์อวยพรลูก ให้ค้าขายดี ได้ดีๆ มีความเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ มีเงิน มีความปลอดภัย เออ แล้วขอพระองค์ปกป้องลูก ขอพระองค์ปกป้องลูก และครอบครัวของลูก และครอบครัวของลูก ลูกเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ ลูกเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ เป็น พระเจ้า เป็นพระเจ้า ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อมาไถ่บาปให้กับลูก เพื่อมาไถ่บาปให้กับลูก และตายบนไม้กางเขน และตายบนไม้กางเขน พระองค์ยอมรับเคราะห์กรรมเวรกรรม พระองค์ยอมรับเคราะห์กรรมเวรกรรม ทางวิญญาณ ทางวิญญาณ แทนลูก แทนลูก ในนรก ในนรก และลูก และลูก ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมน เออ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ พระเจ้าอวยพร ได้ค่ะ เอาเลยค่ะ อยากกินอะไรคะ อยากกินผักอะไร เอาเลยค่ะ แจกกันเลย น้อย แจกค่ะ เอาเลย เอาเลยค่ะ อยากได้อะไรเอาเลยค่ะ เราแจกเหรอ ให้คนละกี่ถุงเนี่ย ให้คนละกี่ถุง กี่ถุงก็ได้ค่ะ เอาเร็ว พอดี เอาวางไว้ไหนอะ พอดีว่าหนูอะเป็นคริสเตียน แล้วหนูอยากจะอวยพรพวกพี่ เพราะว่าเป็นวันคริสต์มาส หนูเอามา Merry Christmas กันนะคะ เอาได้หมดเลย อยากได้ผักอะไรเอาเลยค่ะ เอาผักกาดขาว เออ เออ คนละถุง คนละถุง เอาสองถุงไม่ได้ เหรอ เอาสองถุงก็ได้ เอา อยากได้ก็เอา แต่ว่าพวก ไม่ แต่ว่าหนูอะจะขอพรพระเจ้าให้พวกพี่ แล้วให้พวกพี่อะพูดตามหนู ว่า เออ พูดว่า อ่ะ พูดตามเลยค่ะ ข้าแต่พระเจ้าสูงสุด คะ ข้าแต่พระเจ้าสูงสุด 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 ลูกเข้ามาหาพระองค์ ลูกเข้ามาหาพระองค์ ขอพระองค์อภัยความผิดบาปของลูก ขออภัยความผิดบาปของลูก ขอพระองค์อวยพรลูก ขอพระองค์อวยพรลูก ขอให้ลูกขายของได้ดีๆ ขอให้ลูกขายของได้ดีๆ มีการเงินที่เกินพอใช้ เจริญรุ่งเรือง มีการเงินที่พอใช้ เจริญรุ่งเรือง เออ และลูกเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า และลูกเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ มาตายไถ่บาปแทนลูก มาตายไถ่บาปแทนลูก และให้ลูกได้พ้นจากเคราะห์กรรมเวรกรรม และให้ลูกพ้นจากเคราะห์กรรมเวรกรรม ลูกได้มีชีวิตใหม่ ลูกได้มีชีวิตใหม่ ในพระเยซูคริสต์ ในพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู อาเมน อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่เอาเงินนะ อ๋อ พอดีว่าหนูอะขอพูดด้วยนิดนึง มาเลยค่ะ ไม่เอาตังค์ เก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวคุยกับหนูก่อน คุยกับหนูก่อน คืออย่างนี้ อ่ะ เข้ามาใกล้ๆ หน่อยค่ะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีว่าหนูอะเป็นคริสเตียน แล้วหนูอะอยากจะมาอวยพรพวก พวกพี่เนาะ ขอพระเจ้าอวยพรพวกพี่ เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงโควิดอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วหนูอะเอามาอวยพรเนี่ย เอามาให้อวยพร แค่พวกพี่อะพูดตามหนูเนาะ ขอพรจากพระเจ้าอะ หนูจะขอพรจากพระเจ้าให้อวยพรพวกพี่ให้ปลอดภัย ให้เจริญรุ่งเรืองนะ อันนี้ยาวไหม นานไหม แป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียวนะคะ ไม่เอาแล้วเหรอ เอาได้ แล้วก็เหมือนหนูขอพระเจ้าให้อวยพรพวกพี่อะ พูดอะไรอะ ไม่ต้องนาน ไม่ เพราะเดี๋ยวต้องไป อ๋อ ไม่นาน แป๊บเดียว เอา เริ่มพูดเลยค่ะ เอา แป๊บเดียว ข้าแต่พระเจ้าสูงสุด ข้าแต่พระเจ้าสูงสุด ลูกเข้ามาหาพระองค์ ลูกเข้ามาหาพระองค์ ขอพระองค์อภัยความผิดบาปของลูก ขอพระองค์อภัย ความผิดบาปของลูก และขอพระองค์อวยพรลูก ขอพระองค์อวยพรลูก ให้ขายของดีๆ ให้ขายของดีๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพ ร่างกายแข็งแรง และลูกเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ และลูกเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ เป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้า ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ มาตายไถ่บาปให้กับลูก มาตายไถ่บาปให้กับลูก และพระองค์ และพระองค์ ชำระความผิดบาปให้กับลูก ชำระความผิดบาปให้กับลูก ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู อาเมน อาเมน แค่นี้อ่ะ คุณพี่ คุณพี่ ไม่เอาเงิน ไม่เอาเงิน มันหลายทุ่ม ไม่เอาเงิน ครึ่งหนึ่งค่ะ เอาจริงๆ ให้กับพระเจ้า ใช่ ถวายให้กับพระเจ้า ถวายวันอังคารหรือถวายนั่นเหรอ ค่ะ สองถุงนะคะ เออ หนูไม่เอาเงิน พอดีหนูเอามาอวยพรพวกพี่ เมื่อกี้พี่พูดตามน้องแล้ว อ๋อ โอเคค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ พระเจ้ารักพี่นะ โอ้ หนูมีอันนี้ให้ด้วย จริงๆ เมื่อกี้หนูลืมให้ไปหลายคนแล้วเนี่ย อ๋อ อันนี้นะ แล้วก็อันนี้พี่ไปดูนะ ค่ะ ได้ แล้วขอพระองค์อวยพรลูก ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความปลอดภัย แล้วขอให้มีการเงินที่เจริญรุ่งเรือง การงานประสบความสำเร็จ ลูกเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า ลงมาตายไถ่บาปให้กับลูก และพระองค์ทรงอวยพรลูก ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อันนี้เอา อันนี้เป็นเหมือนใบปลิวอะเนาะ ก็คือเอา อันเนี้ยสำคัญมากนะพี่ พี่เอาไป พี่อะสามารถแบบอธิษฐานเหมือนที่หนูอธิษฐานได้เลยนะ ถ้าแบบมีปัญหาหรืออะไรนะ ไงเมื่อกี้อะ ฮะ ลืม ลืมอะไร ลืมเสียบตัวนี้ ว่าเป็นยังไงอะ ไม่ทัน ไม่ทัน คือเราพูดนานไม่ได้อะพี่ นั่นแหละ คอแห้งแล้ว โอ๊ย แล้วมาตลอดเลยอะพี่นุ้ย ทำไงดีอะ พี่ หนูเอาอันไหนคะ เอาอันนี้ อันนี้ถุงเท่าไหร่ หนูไม่ขาย หนูให้ฟรี อ้าว ทำไมอะ พอดีว่าหนูว่าเป็นคริสเตียนแล้ว คือเป็นวันเกิดของพระเยซูคริสต์ หนูเอามา Merry Christmas หนูอยากจะขอพรพระเจ้าให้พี่ ให้อวยพรพี่ เออ แค่พี่เหมือนพูดตามหนูนะ พูดตามหนูเลย ข้าแต่พระเจ้าผู้สูงสุด ข้าแต่พระเจ้าผู้สูงสุด ลูกเข้ามาหาพระองค์ ลูกเข้ามาหาพระองค์ ขอพระองค์อภัยความผิดบาปของลูก ขอพระองค์อภัยความผิดบาปของลูก มีพี่น้องมุสลิมมานั่งอยู่ด้วยนะครับ ฟังตลอดงานเลยครับ งานนี้ฟังตลอดงาน ประสบความสำเร็จ ด้านการงาน ด้านการงาน การเงิน การเงิน มีความปลอดภัย มีความปลอดภัย ทั้งตัวลูกและครอบครัวของลูก ตัวลูกและครอบครัวของลูก ลูกเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ ลูกเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ เป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้า ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ไถ่บาปให้กับลูก ไถ่บาปให้กับลูก และเป็นขึ้นจากความตาย และเป็นขึ้นจากความตาย และเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ประกาศว่า ประกาศว่า ลูกได้หมดเวรกรรมเคราะห์กรรมแล้ว หมดเวรกรรมเคราะห์กรรมแล้ว ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เอาไปเลย เดี๋ยวหนูมีอันนี้ให้ด้วย หนูมีอันนี้ให้ด้วยนะ หนูมีอันนี้ให้ด้วย อันนี้นะคะ เป็นเหมือนกับว่า เหมือนคำอธิษฐานเมื่อกี้ที่หนูอธิษฐานให้เลย พี่สามารถอธิษฐานได้ตลอดเลยนะคะ ขอพรจากพระเจ้านะคะ วันคริสต์มาสเนอะ ลูกก็เลยเอามาอวยพร เหมือนเอามาแบบ เอามาให้ ขายดิบขายดีนะลูกนะ ขายดิบขายดี ใช่ ใช่ ปีที่แล้วก็ทำ ถึงนี้เนี่ยลูกวันก็เลย อุ้ย น้องอัน คือลูกวันก็เลยอยากจะขอพรพระเจ้าให้กับลุงบวชกับจี๋ป้า ก็คือ อันนี้ไม่เกี่ยวกับศาสนา ลูกไม่ได้มาแบบ เออ ต้องไป เออ แบบนู่นนะ แต่ว่าเหมือนกับว่าลูกอยากจะ เหมือนขอพรนะ เหมือนเราแบบไปขอพรแบบเนี้ยค่ะ ก็คือขอพรจากพระเจ้าให้ ก็คือเหมือนให้ลุงบวชกับจี๋ป้าเหมือนพูดตามลูกอะ ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าเนาะ ครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้าเยอะลูกน่าจะไม่ได้ขอพรให้แล้ว เพราะว่าหลายคนเนาะ ก็คือเหมือนอยากจะให้พูดตามลูกเนาะ จ้ะ ก็คือข้าแต่พระเจ้าสูงสุด พูดเลยค่ะ จ้ะ เออ ลูกเข้ามาหาพระองค์ ลูกเข้ามาหาพระองค์ ขอพระองค์อภัยความผิดบาปของลูก ขอพระองค์อวยพรให้กับลูก กำลังประกาศอยู่นะครับ ร้านปลาย่าง ไก่ย่าง ไก่ทอด เจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน การเงิน ขายของดี ขายของหมด และขอพระองค์ปกป้องลูก และ มันจะต้องวางแผนใหม่ ผักมันน้อย ถ้าประกาศออกลำโพงเลยเนี่ย มันจะแจกไม่พอ ไม่พอแจก ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ วิธีนี้ก็คอแห้งคอแหบเหมือนกันนะครับ ไข่ก่อนก็ได้ ไข่ก่อนก็ได้ เนี่ยปากห้องนี่จ้า อันนี้ปากห้องเหมือนกันจ้า ปลาตาบะอะค่ะ ปลาตาบะย่างอะจ้า อันนี้ เนี่ยปากห้อง ปลาตาบะจ้า ปลาตาบะมันนะ ปากกล้วยเขาไม่มีจ้า อันนี้ ยังไม่จบ โต๊ะ โต๊ะค่ะ ถึงได้แล้วแต่เดียว บอกว่า พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ และมาตายไถ่บาปให้กับลูก บนไม้กางเขน และลูกขอบคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมน อันนี้ แต่เดี๋ยวมันเป็นเหมือนคำอธิษฐานเมื่อกี้ที่ลูกอธิษฐานเลยวันนี้ แต่เดี๋ยวอะ เออ นี่คริสต์มาสนะคะ อันนี้ ต้องทำแบบนี้ทุกคนเลย ต้องทำแบบนี้ทุกคนเลย ก็เหมือนเกือบทุกคนแล้ว ก็คือแบบให้เขาได้รับพรอะ ให้พระเจ้าอวยพร คนที่เป็นคริสเตียน วันนี้เขาต้องทำแบบนี้ทุกคนนะ เออ เรื่องลูกก็เป็น จะทำงานหรือโบสถ์ได้แบบนี้ไหมอะ เออ จริงๆอะ มันควรจะทำทุกคนแหละ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใครเชื่อฟังไม่เชื่อฟัง ถ้าเชื่อฟังคำสอนก็ทำ แต่บางคนเขาก็แบบไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะ แบบเนี้ย บางคนเขาก็อาจจะแบบไม่ได้ทำ ค่ะ มันคือ Merry Christmas มันคือ Merry Christmas ค่ะ ในเนี่ยมีคำอธิษฐาน ก็คือถ้าอธิษฐานแบบตามเนี่ย มันเป็นการอวยพร ในเนี่ย เนี่ย เอา เดี๋ยวลูกเอาให้ เอา ต่อเช้าวันคริสต์มาส แต่ว่าลูกวันมาทำก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้มันไม่มีตลาดไง ลูกก็ไม่รู้จะทำบื้อ สวัสดีค่ะ จ้า อ้าว โชคดีนะจ๊ะ โอ๊ย มาเลย มา อาเมน พระเจ้าอวยพร ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ไอ้นี่เป็นคาถาแคล้วคลาดนะ มีของดีนะ อย่าทิ้งของหนูนะ จ้ะ อธิษฐานตามนี้เลยนะ เออ ฝันนั้นอยู่นะ ก่อนนอนทุกคืน อ๋อ นะ เออ ป้าเอียนรู้จักพระเยซูอยู่แล้ว เออ คืนนั้นวันนั้นบอก แกก็จะมาแต่วันนั้นแกมันจำได้ เอ้ย พระเยซูมาหาแล้วไง ฮะ พระเยซูมาหาแล้วไง เออ วันนั้น ซึ่งก็ฝันไปแล้ว ได้ทำบุญ ไปให้บ้านหลวงพิซซ่า พิซซ่า อ๋อ เออ ซึ่งไปนี่ไม่ได้ทำบุญ เออ โอนไปให้บ้านหลวง เออ ไปแล้ว บ้านหลวง ถามว่าใครอ่ะ ป้านี่อยู่ข้างหน้า จำไม่ได้ อ้าว ป้าผักเนาะ เออ เออ อยู่ในนั้น จ้า พระเจ้าอวยพรค่ะ จ้า พี่เอาถุงไหนดีคะ ผักน่าอร่อยเนอะ เอาเลย หนูให้ฟรี ฮะ จริง หนูให้ฟรี ให้ฟรีทำไมอ่ะ ให้ฟรี เพราะว่าวันคริสต์มาส หนูเป็นคริสเตียน หนูเอามาอวยพร เหรอ พี่น้องคนไทยด้วยกัน เอามาให้ฟรีเลยเหรอ ใช่ ใช่ อ๋อ หนูทำปีละครั้ง อ๋อ อ๋อ นี่ เป็นของขวัญให้กับพระเยซู อ๋อ พอดีว่าหนูอะนะ อยากจะขอให้พระเจ้าอะอวยพรพี่ อ๋อ ให้แบบ เราก็ไม่รู้สถานการณ์ช่วงนี้เป็นยังไงเนอะ ก็คือ ใช่ไหม แล้วก็จะปีใหม่แล้ว หนูอยากจะให้พระเจ้าอะอวยพรพี่ ก็คือให้พี่พูดตามหนู อ๋อ ว่าไง เนอะ ข้าแต่พระเจ้าสูงสุด อะไรนะ ข้าแต่พระเจ้าสูงสุด ข้าแต่พระเจ้าสูงสุด ลูกเข้ามาหาพระองค์ ลูกเข้ามาหาพระองค์ ขอพระองค์ทรงอภัยความผิดบาปของลูก ขอให้พระองค์อะไรนะ อภัยความผิดบาป ภัยผิดบาปของลูก ของลูก และขอพระองค์อวยพรลูก ขอพระองค์อวยพรลูก ให้มีความเจริญรุ่งเรือง ให้เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน หน้าที่การงาน การเงิน การเงิน ครอบครัว ครอบครัว มีความปลอดภัย มีความปลอดภัย ลูกเชื่อว่า ลูกเชื่อว่า พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้า ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดของพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ลงมาตายบนไม้กางเขนเพื่อคุณป้านะคะ ก็เลยมาอวยพรค่ะ ช่วยอันนี้ด้วยค่ะ ลูกแก้ว เอ้า อย่า คุยเลย ไม่คุยเว้ย มันนานจังแล้ว ฮะ สบายดี สบายดี สบายดีค่ะ เออ ไปนัดนี้นานจังแล้ว อย่าคุยเลย ลูกไป ฮะ เดี๋ยวเจ้านี้มันได้ลูกคนเลยปะ ได้ลูกคนแล้วค่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เหมือนว่าหนู เออ ใช่ ขอบใจนะ ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ เออ ขอบใจนะลูกนะ ร่ำรวยนะลูกนะ นี่ลูกคนนั้น ลูกขอพรจากพระเจ้าให้ป้าดีกว่าคนนั้นนะ ป้าอธิษฐานตามลูกเลยนะ เออ เออ อธิษฐานไป ข้าแต่พระเจ้าสูงสุด ข้าแต่พระเจ้าสูงสุด ลูกเข้ามาหาพระองค์ เข้าหาพระองค์ ขอพระองค์อภัย ขอพระองค์อภัย โทษบาปทั้งหมดของลูก โทษบาปทั้งหมดของลูก ขอพระองค์อวยพรให้ลูก ขอพระองค์อวยพรให้ลูก ให้เจริญรุ่งเรือง ให้เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จ ทางการเงิน ทางการเงิน การงาน การงาน ครอบครัว ครอบครัว สุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงนะลูก ดีวันดีคืน ดีวันดีคืน เออ ลูกขอให้ปลอดภัย เออ ปลอดภัยนะ แล้วก็ลูกเชื่อว่า ลูกเชื่อว่า พูดเลย พูดเลย ลูกเชื่อว่า ลูกเชื่อว่า พระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ เป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้า ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ มารับโทษบาป มารับโทษบาป แทนลูก แทนลูก จนสิ้นพระชนม์ จนสิ้นพระชนม์ บนไม้กางเขน บนไม้ กางเขน บนไม้กางเขน ไปกิน และให้ ลูกได้รับความรอด ลูกได้รับความรอด ลูกขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ลูกเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า เยซูคริสต์เป็นพระเจ้า เป็นผู้ช่วยให้รอด ผู้ช่วยรอด ในนามพระเยซูคริสต์ ผู้ช่วยรอด พูดเลย ในนามพระเยซูคริสต์ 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 อาเมน อาเมน ช่วยอันนี้ด้วยกันนี่แหละ พระเยซูนะคะ ไม่เป็นไร เป็นอะไรไหม มีโรคภัยตรงไหนที่เป็นโรคประจำตัวหรืออะไรไหม ขาเนี่ย ขาเนี่ย เป็นอะไร ตีเนี่ย บวมบ่อยๆ โอ้ย จริงเหรอ ตีนี่ ตีนี่ ตัวเองมาเร็ว ขาตีเนี่ย บวมบ่อยๆ ลูก อันนี้พระเยซูรักษาฉันจากมะเร็งนะ แกเท้าบวมบ่อย เท้านี่ลูก เท้าบวมบ่อย รักษา น่าจะเป็นสปิริตของผีตัวเอง บวมบ่อยเลย สั่งเลย บวมประจำเลยลูกเอ้ย โทษนะ สั่งเลย บวม ในพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดปกป้องพี่นัทถา ปกป้องพี่อำนวย ปกป้องครอบครัวของเราทุกคน ในนามพระเยซูคริสต์สั่ง ไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บนี้เข้ามาที่เรา ไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บนี้ไปที่คุณป้า ลูกขอพระองค์ทรงโปรดชำระด้วยเลือดของพระเยซูคริสต์ ในนามพระเยซูคริสต์ ลูกขอบคุณพระองค์ พระองค์ทรงรักษาแล้ว และไม่มีใครที่จะเป็นต่อ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เป็นบวมประจำเลยลูกเอ้ย ไม่ต้องพูดนะ ไม่ต้องพูดว่ามันจะเป็นอีกแล้ว ให้บอกว่า ขอบคุณพระเยซู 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 ลูกหายแล้ว ลูก หายแล้ว หายแล้ว เชื่อว่าหายแล้ว เดี๋ยวจะมาอีกเมื่อไหร่ อาทิตย์หน้ามาไหม มาลูกมา เอามาบอกผมเลยว่าหายแล้ว หายแล้ว หายแล้ว เพราะว่า ผม เราอธิษฐานที่โน่นก็มีที่พุทธเดียว ไม่มีแรง พอไหมอะ ออกสวัสดิ์สหรัฐเลยไหม หาย ไปกินน้ำอ้อยลูก ไม่เป็นไร เอาไว้ขายตา จ้า ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู ลูกเชื่อว่า ลูกเชื่อว่า พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้า ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ มาไถ่บาปให้กับลูก มาไถ่บาปให้กับลูก จนสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน จนสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระองค์ได้ชดใช้ พระองค์ได้ชดใช้ เคราะห์กรรมเวรกรรม เคราะห์กรรมเวรกรรม ทางวิญญาณ ทางวิญญาณ ในนรกให้กับลูก ในนรกให้กับลูก และพระองค์ฟื้นขึ้นจากความตาย พระองค์ฟื้นขึ้นจากความตาย ในวันที่ 3 ในวันที่ 3 และขึ้นสู่สวรรค์ และขึ้นสู่สวรรค์ เพื่อประกาศว่า เพื่อประกาศว่า ลูกหมดเคราะห์กรรมเวรกรรมแล้ว ลูกหมดเคราะห์กรรมเวรกรรมแล้ว ลูกมีชีวิตใหม่ ลูกมีชีวิตใหม่ ในพระคริสต์ ในพระคริสต์ ลูกเป็นผู้ที่ได้รับพร ลูกเป็นผู้ที่ได้รับพร ในฐานะลูกของพระเจ้า ในฐานะลูกของพระเจ้า ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู ที่ทรงเป็นพระเจ้า ที่ทรงเป็นพระเจ้า และเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และเป็นผู้ช่วยให้รอด ของลูก ของลูก ตลอดไป ตลอดไป อาเมน อาเมน ช่วยแอดอันนี้ด้วย อันนี้ Merry Christmas นะคะ ขอบคุณ พระเยซู อวยพรนะคะ พระเยซูอวยพรค่ะ เรียบร้อย อีกหนึ่งดวง คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรั ก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้ สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดใน รางหญ้า Christmas is a time, Christmas is a time, Christmas is a time to love. Christmas is a time, Christmas is a time, Christmas is a time to love. We often start to worry and people get upset if things don't all go right on Christmas Day. What we should